Spika wa mbunge nene Moses Wetangula nĩwatetea mwĩao wa mĩtũmĩle ya mĩtandao kana Computer and Cyber Crimes, aiweta kana mĩao ĩĩ yĩna kĩelelo kya kũsesea mĩtuo mĩseo mĩsyĩnĩ na mũno mũno kwĩ syana nini. Aiweta kana aineena ũthaithinĩ kanisanĩ wa Saint Teresa Isanjiro kũya Malava kauntinĩ ya Kakamega, nĩwaweta kana nĩwavũthĩsya nzeke sya kana mwĩao ũũ nĩ wa kũvata ene nthĩ ũthasyo wa kũneena. Daniel Mwongela na maũvoo. Spika Moses Wetangula ndaneena kanisanĩ wa Saint Teresa Isajiro Catholic Church ũla ĩ Malava kauntinĩ ya Kakamega nĩwatetea ĩtambya ya silikalĩ kwenda kwĩkĩa mwĩao wa ũlũnga maũndũ ma mĩtandao. Ndaweta kana kũlũngwa kwa mĩtandao ĩno kwĩtetheesya vanene kũsiĩĩa ũtũmĩi mũthũku wa mĩtandao ũla wĩthĩĩtwe ndũetee ũkũnwa kwa ene nthĩ. Kwa sababu mimi ni Mkatoliki mwenzenu, tunaona haya kuona wakati tunajaribu kuprotect family, wengine wanasema maneno haieleweki. Vile Ichung'wah amesema, na jana nasifu kanisa yetu ya Katoliki huko Embu, imesema ya kwamba wanaunga mkono kikamilifu sheria iliyopitishwa ya cyber crime. Itakuwa aibu kubwa kuona ya kwamba katika mitandao ya kijamii watoto wanaonyesha watu wakiwa uchi. W'o ĩvindanĩ yu nĩwaendeea na ũthingila kana ethĩwa mwĩao ũũ nũvĩtũkw'a, meĩtha matonya ũlũnga mĩtandao ĩtaĩlĩte ĩla yĩthĩĩtwe nĩvikĩa ene nthĩ kwony'a syana syĩndũ ila itaĩlĩte. Hii sheria imepitishwa kule Marekani, hii sheria imepitishwa kule Ufaransa, hii sheria imepitishwa kule Australia, hii sheria imepitishwa kule Uingereza, hii sheria iko katika bunge la Ufaransa inaendelea, hii sheria iko katika kila mahali kuprotect jamii. Nĩ ũneeni ũla wakwatwa mbau nĩ Kimani Ichung'wah, ũla nĩ ndongoi ya ala aingĩ mbungenĩ, nũla nake wavũthĩĩsya amwe ma ateti ala menda ũlikya siasa nthĩnĩ wa mwĩao ũsu, na weta kana mwĩao ũsu wĩtha ndũsiĩĩa ũtũmĩi mũthũku wa mĩtandao, kwonanwa kwa visa nthũku, o ũndũ ũmwe na kũsiĩĩa ndĩni itaĩlĩte, vala waelesya kana vaĩlĩte ĩtha vailukya maũndũ ma ũteti. Aweta mwĩao ũũ ũnaumie kwĩ ene nthĩ na athaũkywa mbungenĩ nĩ ũmwe wa amemba ma mbunge. Unajua wale watu ambao ni wa matusi, wale watu ambao ni wa porojo, they have been peddling lies that the Computer Misuse and Cybercrimes Amendment Bill or Act is there to undermine the rights of Kenyans to communicate or to engage with each other on social media. Far from the truth, the Computer Misuse and Cybercrime Act of 2025 is designed or was modeled to protect the Kenyan families, families that have suffered. The proposal of that bill, because it was not even a government bill, it was a bill sponsored by the member for Wajir East, the Honorable Daud Aden. He told us that as a Muslim leader, he has seen the suffering of families where people, adults, are accessing pornographic sites. They leave their gadgets, their children access the same pornographic sites. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma kauntinĩ ya Masakũ.